नमस्कार, तुंʼदा सभनें दा इग्नू ते भारती भाशा संस्थान मैसूर द्वारा बनाए गेदे स्वयं दे इस डोगरी कोर्स च निग्घा सुआगत ऐ। इस पाठ च डोगरी पत्तर लेखन यानी चिट्ठी लिखने दी कला दे बारे च जानकारी दित्ती जाग, जिसदे अधीन पत्तर जां चिट्ठी दा मतलब, पत्तर दियां परिभाशां, पत्तर लिखने दा म्हत्तव, उंʼदे भेद, औपचारिक ते अनौपचारिक पत्तर, पत्तरें दे प्रारूप, औपचारिक ते अनौपचारिक पत्तर दा तुलनात्मक अध्ययन बारै गल्ल कीती जाग। एह् पाठ दौनें किस्म दे पत्तरें दा तुलनात्मक विश्लेशन दे कन्नै-कन्नै उंʼदी भाशा शैली, पता, समापन ते समाजिक प्रयोग दे उदाहरण पेश करदी ऐ। इसदे इलावा डोगरी खित्ते दे सांस्कृतिक म्हौल च चिट्ठियें-पत्तरें दी भूमिका ते विद्यार्थियें आस्तै चिट्ठी लिखने दी उपयोगिता गी बी उजागर कीता गेदा ऐ। एह् पाठ डोगरी भाशा च प्रभावी पत्तर लिखने लेई इक मार्गदर्शक दे रूप च कम्म करग, ऐसी मेद कीती जंदी ऐ। पत्तर लेखन भाशा दी इक प्राचीन ते असरदार अभिव्यक्ति ऐ, जेह्ड़ी निजी ते समाजक स्तर उप्पर संचार दा इक सशक्त माध्यम रेहा ऐ। औपचारिक चिट्ठियें च स्हेई, गरिमामय ते शालीन भाशा दा इस्तेमाल कीता जंदा ऐ, जेह्ड़ी आमतौर उप्पर सरकारी दफ्तरें, शैक्षिक संस्थानें ते प्रशासनिक कम्में आस्तै मनासब होंदी ऐ। दूई बक्खी, अनौपचारिक चिट्ठियें च हिरख, प्यार, भावुकता, घरै आह्ली सरल, सरोखड़ भाशा दी प्रधानता होंदी ऐ, जेह्ड़ी परिवार, दोस्तें ते समाजक ते औपचारिक रिश्तें गी मजबूत करने दा कम्म करदी ऐ। आओ, गल्ल करचै पत्तर संचार दा मतलब, यानी अर्थ। चिट्ठी जां पत्तर संचार दा इक लिखत माध्यम ऐ, जिसदे राहें माह्नू अपने विचारें, भावनाएं, जानकारी जां खबरें गी दूए तक्कर पजांदा ऐ। एह् संचार दा इक परंपरागत पर प्रभावी साधन ऐ, जेह्ड़ा औपचारिक ते अनौपचारिक दौनें गल्लबात च इस्तेमाल कीता जंदा ऐ। एह् गल्ल पैह्लें बी गलाई चुके आं जे चिट्ठी लिखने दी परंपरा प्राचीन काल थमां चलदी आवा करदी ऐ। जदूं आधुनिक संचार साधन उपलब्ध नेईं हे होंदे, तां चिट्ठी इकमात्र ऐसा माध्यम हा जिसदे राहें लोक इक-दूए कन्नै संपर्क च रौंह्दे हे। अज्ज बी चिट्ठी लिखने दा म्हत्तव मते सारे खेतरें च ऐ, खास करियै शैक्षिक, प्रशासनिक ते औपचारिक संचारें च लभदा ऐ। आओ, हून गल्ल करचै पत्तर दी परिभाशाएं दी। डाक्टर रामचंद्र वर्मा हुंदे मताबक, चिट्ठी इक ऐसा माध्यम ऐ जिसदे राहें माह्नू अपने विचारें गी व्यवस्थित ते साफ तौर उप्पर लिखदा ऐ ते दूएं तक्कर पुजांदा ऐ। दूई परिभाशा ऐ डाक्टर राजेंद्र प्रसाद हुंदी। ओह् लिखदे न जे चिट्ठी ओह् साधन न जिंʼदे राहें माह्नू दूर रौंह्दे होई रिश्तें गी बनाई रखदा ऐ ते अपने विचारें दा आदान-प्रदान करदा ऐ। ते त्री परिभाशा लक्ष्मण प्रसाद मिश्रा हुंदी ऐ। ओह् लिखदे न जे पत्तर लिखना इक कला ऐ, जेह्ड़ी शब्दें दे माध्यम कन्नै भावनाएं, विचारें ते मकसदें गी जिंदा करदी ऐ। आओ, हून गल्ल करचै पत्तर लिखने दे म्हत्तव दी। चिट्ठी जां पत्तर लेखन संचार दा इक बड़ा गै असरदार ते परंपरागत माध्यम ऐ, जेह्ड़ा अज्ज बी शैक्षिक, समाजिक, भावात्मक ते प्रशासनिक जीवन च अपनी खास ते टकोह्दा थाह्र रखदा ऐ। एह् ना सिर्फ सूचना देने दा इक साधन ऐ, सगुआं रिश्तें गी बनाए रक्खने, भावनाएं गी प्रकट करने ते औपचारिक कम्में गी पूरा करने दा इक सशक्त माध्यम बी ऐ। इसदे म्हत्तव गी हेठ दित्ते दे बिंदुएं कन्नै समझेआ जाई सकदा ऐ, जिंʼदे च क ऐ, एह् संचार दा असरदार माध्यम ऐ। चिट्ठी माह्नू दे विचारें गी दूएं तकर साफ, संगठित ते लिखत रूप च पजांदा ऐ, जिस कन्नै गलतफैह्मी दे मौके घट्ट होई जंदे न। ख ऐ, औपचारिक ते प्रशासनिक कम्में च उपयोगी ऐ। अज्ज बी सरकारी, शैक्षणिक ते कारोबारी खेतरें च पत्तरें दा इस्तेमाल आवेदन, अनुरोध, सूचना, शिकायत बगैरा आस्तै कीता जंदा ऐ। एह् कम्मै दा इक प्रमाणिक दस्तावेज दे रूपै च बी कम्म करदा ऐ। ग, भावनात्मक अभिव्यक्ति दे साधन न। अनौपचारिक चिट्ठियें दे राहें माह्नू अपने परिवार, दोस्तें जां प्रियजनें कन्नै जुड़े दा रौंह्दा ऐ। एह् गूढ़े ते स्नेह गी बधाने च मदद करदा ऐ। घ, सांस्कृतिक ते ऐतिहासिक म्हत्तव होंदा ऐ। प्राचीन चिट्ठियें थमां असेंगी उस समें दे इतिहास, समाज, संस्कृति ते जीवन दी जानकारी बी मिलदी ऐ। महापुरशें दियां चिट्ठियां अज्ज बी लोकें गी प्रेरणा दिंदियां लभदियां न। ङ, भाशा ते लेखन कौशल दा विकास होंदा ऐ। चिट्ठियां लिखने कन्नै भाशा, व्याकरण, विचारें दी साफ-सुथरी प्रस्तुति ते अभिव्यक्ति दी क्षमता उप्पर कमान च सुधार होंदा ऐ। एह् विद्यार्थियें आस्तै लेखन दी कला-कुशलता गी विकसत करने च इक असरदार माध्यम बी ऐ। चिट्ठियां रिश्तें गी मजबूत करने दा इक माध्यम बी ऐ। चिट्ठियां रिश्तें गी बनाए रक्खने ते मजबूत करने च मदद करदियां न, खास करियै जिसलै लोक दूर-दूर रʼवा करदे होंदे न। आओ, हून गल्ल करचै पत्तर दे भेद बारै। चिट्ठी लिखना मनुक्खी जीवन च संवाद ते विचारें दे आदान-प्रदान दा इक बड्डा साधन ऐ। चिट्ठियें दे राहें इक माह्नू अपनी भावनाएं, जानकारी, विचारें ते प्रार्थनाएं गी दूए तकर असरदार ढंगा कन्नै पजाई सकदा ऐ। जिʼयां-जिʼयां चिट्ठियें दे मकसद ते संदर्भ बक्ख-बक्ख होंदे न, उʼनेंगी बक्ख-बक्ख वर्गें च वर्गीकृत कीता जंदा ऐ। पत्तरें दे किस्में कन्नै एह् साफ होई जंदा ऐ जे स्थिति, मकसद ते माह्नू दे मताबक चिट्ठी दा रूप, भाशा ते शैली किʼयां बदलदी ऐ। एह् वर्गीकरण पाठक ते लेखक दौनें आस्तै चिट्ठी लिखने गी सरल ते समझने च असानी बनांदा ऐ। इस चाल्ली पत्तरें दे फर्क भेद गी समझने ते उंʼदा स्हेई इस्तेमाल करने कन्नै संवाद सफल ते प्रभावी होई जंदा ऐ। इसदे राहें अस अपनी गल्ला गी संगठित, साफ ते उचित तरीके कन्नै पेश करी सकने आं। एह् पत्तर दʼऊं चाल्लियें दे होंदे न। नंबर 1 औपचारिक पत्तर ते नंबर 2 अनौपचारिक पत्तर। आओ, अस गल्ल करने आं पैह्लें औपचारिक पत्तरें दी। औपचारिक पत्तर जां चिट्ठियां ओह् होंदियां न जेह्ड़ियां कुसै संगठन, सरकारी विभाग, दफ्तर जां कुसै अजनबी गी भेजियां जंदियां न। एह् चिट्ठियां शालीन, सरल-सरोखड़ ते सभ्य भाशा च लिखियां जंदियां न। जेकर औपचारिक पत्तर दी विशेशताएं दी गल्ल करचै, तां इंʼदी पैह्ली विशेशता एह् ऐ जे औपचारिक पत्तर इक खास मकसद आस्तै लिखे जंदे न, जिʼयां आवेदन, जानकारी, शिकायत, अनुरोध, प्रस्ताव बगैरा। पत्तर दा विशे साफ ते केंद्रित होंदा ऐ। दूई विशेशता, औपचारिक पत्तर दी भाशा सरल, शुद्ध, साफ ते संक्षिप्त होंदी ऐ। ना कोई फालतू जज्बात ते ना गै निजी गल्ल होंदी ऐ। त्री विशेशता, औपचारिक चिट्ठी दी शैली शालीन, गरिमामय ते आदरपूर्ण होंदी ऐ। शब्दें दे चुनाऽ च औपचारिकता ते आदर बनाई रक्खेआ जंदा ऐ। अगली टकोह्द एह् ऐ, औपचारिक पत्तर इक खास प्रारूप च, यानी फार्मेट च लिखेआ जंदा ऐ। ङ, पत्तर च सिर्फ तत्थ ते जरूरी जानकारी गै शामल कीती गेई ऐ, कल्पनाशील जां भावनात्मक गल्लां नेईं लिखियां जंदियां। अगली विशेशता ऐ, चिट्ठी पढ़दे गै एह् साफ होई जाना चाहिदा जे लेखक केह् आखने जां हासल करने दी कोशश करा करदा ऐ। ते अगली विशेशता ऐ, चिट्ठी दा अंत म्हेशां आदर सूचक शब्दें कन्नै होंदा ऐ, जिʼयां तुंʼदा आज्ञाकारी जां ईमानदारी कन्नै, सादर जां तुंʼदी निश्ठा कन्नै बगैरा। आओ, हून गल्ल करचै औपचारिक पत्र दे प्रारूप दी। सभनें शा पैह्लें उप्पर भेजने आह्ले दा पता, नंबर 2, ओह्दे बाद तारीख, उसदे बाद प्राप्त करने आह्ले दा पता, उसदे बाद विशे, उसदे बाद संबोधन आदरपूर्वक, उसदे बाद मुख्य भाग, जेह्दे च जेह्ड़ी गल्ल लेई चिट्ठी लिखी जा करदी ऐ, ओह् लिखी जाग, ते उसदे बाद समापन, जेह्दे च तुस धन्नवाद, सादर बगैरा लिखी सकदे ओ। ते बिल्कुल आखिर च तुस अपने हस्ताक्षर ते नांऽ लिखी सकदे ओ। डोगरी च औपचारिक शब्द ते पद। क, मेरी विनम्र विनती ऐ। ख, में तुंʼदा ध्यान दोआना चाह्न्नां। ग, कृपया विचार करेओ। घ, तुंʼदा आज्ञाकारी। उदाहरण दे तौर उप्पर, आओ तुसें गी इक पत्र दसचै। दिक्खो उप्पर, ग्रांऽ सरगाल, तसील सांबा, जिला सांबा, जम्मू, जम्मू कश्मीर, पिन कोड ऐ 184121, तरीक ऐ 22 मई 2025, चीफ इंजीनियर लोक निर्माण विभाग, जम्मू, और चिट्ठी दा विशे ऐ ग्रांऽ दी त्रुट्टी दी सड़कै दी मरम्मत आस्तै गुजारिश। उसदे बाद, आदरजोग साहब जी, में अपने ग्रांऽ दे लोकें दी तरफा गुजारिश करना जे साढ़े ग्रांऽ सरगाल दी मेन सड़क, जेह्ड़ी पलाह् मोड़ै शा रेलवे फाटक सरगाल तगर जंदी ऐ, पिछले 6 म्हीनें थमां जर्जर हालतू च ऐ। हर रोज हादसा होए दा सनोचदा ऐ ते गड्डी चलाना बेहद मुश्कल होई गेआ ऐ। तुंʼदे अग्गें विनती कीती जंदी ऐ जे इस गल्लै उप्पर फौरन ध्यान दित्ता जा ते सड़कै दी मरम्मत लेई जरूरी कदम चुक्के जान, तां जे लोकें दे होआ करदे जान-माल दे नुकसान कोला बचेआ जाई सकै। ओह्दे बाद तुस लिखी सकदे ओ, तुंʼदा आज्ञाकारी, अपना नांऽ ते दस्तखत करी सकदे ओ, जां दस्तखत करने दे हेठ अपना नांऽ लिखी सकदे ओ। ओह्दे बाद तुस अपना एड्रेस लिखी सकदे ओ, जिʼयां लिखे दा ऐ सरगाल, वार्ड नंबर 8। आओ, हून गल्ल करचै अनौपचारिक पत्र दे अर्थ दी। अनौपचारिक पत्र ओह् होंदे न जेह्ड़े दोस्तें, परिवार दे सदस्यें, रिश्तेदारें गी लिखे जंदे न। उंʼदे च गूढ़े हिरख, प्यार, भावुकता ते अपनेपन दा भाव होंदा ऐ। ते इंʼदियां विशेशतां इस चाल्ली होंदियां न, जिʼयां पैह्ली विशेशता दिक्खो, इʼनें चिट्ठियें च जां पत्रें च लिखने आह्ला अपनी भावनाएं, अनुभवें, सुख-दुखै गी, अपने विचारें ते निजी मामले गी अजादी कन्नै लिखी सकदा ऐ जां पेश करी सकदा ऐ। दूई विशेशता एह्दी एह् ऐ जे इसदी भाशा कुदरती, सादी, सुस्पश्ट ते बोलचाल दी होंदी ऐ। इस च कुसै बी खास औपचारिकता जां व्याकरणिक जटिलता दी लोड़ नेईं होंदी। ग दिक्खो, चिट्ठी दा सुर हिरखी ते स्नेहपूर्ण होंदा ऐ। एह् इस कन्नै शुरू होंदा ऐ, "प्यारे दोस्त, प्यारी स्हेली, आदरजोग मां जां आदरजोग पिता जी" बगैरा बगैरा। एह्दी चौथी विशेशता एह् ऐ, इसदे लेई कोई खास फार्मेट दी लोड़ नेईं ऐ। लेखक अपनी सुविधा ते भावनाएं दे मताबक चिट्ठी दे प्रारूप दा फैसला करदा ऐ जां फेरबदल करी सकदा ऐ। अगली विशेशता एह्दी एह् ऐ जे इʼनें पत्रें च भाव, नजदीकियां, अंतरंगता ते संवेदनशीलता होंदी ऐ। एह् चिट्ठियां माह्नू दे दिलै दे नेड़ै गै होंदियां न। अगली विशेशता एह्दी एह् ऐ जे लेखक अपनी गल्ला गी विस्तार कन्नै, उदाहरणें कन्नै ते सादे तरीके कन्नै, बिना कुसै औपचारिक बाधा दे जां रोक-टोक दे पेश करी सकदा ऐ। ते अगली विशेशता, चिट्ठी दे आखर च स्नेह कन्नै विदाई कीती जंदी ऐ, जिʼयां "तेरा दोस्त", "तेरा पुत्तर", "स्नेह कन्नै", "हिरखी", "तुंʼदा अपना" जां "तुंʼदी अपनी" बगैरा लिखेआ जंदा ऐ। अनौपचारिक पत्रें दे प्रारूप च बी सभनें शा पैह्लें भेजने आह्ले दा पता होंदा ऐ, उसदे बाद तरीक लिखी जंदी ऐ, उसदे बाद संबोधन वास्तै "प्रिय", "प्यारे" आदि लिखेआ जंदा ऐ। उसदे बाद मुक्ख विशे शुरू होंदा ऐ। एह्दे च बिना शीर्शक दे चिट्ठी लिखने दा रवाज ऐ ते उसदे बाद समापन होंदा ऐ, जित्थें "अपना" जां "स्नेह नाल" जां "स्नेह कन्नै" आदि लिखेआ जंदा ऐ ते उसदे बाद अपना नांऽ लिखी दित्ता जंदा ऐ। आओ, हून गल्ल करने आं डोगरी च अनौपचारिक शब्द ते वाक्यांश जेह्ड़े चिट्ठियें जां पत्रें च लिखे जंदे न। जिʼयां दिक्खो, "नमस्कार, नमस्ते भ्राऽ जी, सत श्री अकाल जी, प्यारी स्हेली", बगैरा बगैरा। जां दूए नंबर पर, "तुसें किन्ने दिनें बाद लिखेआ ऐ? अस सारे ठीक आं, तुस दस्सो।" जां "मिगी तेरी बड़ी याद आवा करदी ऐ, मेरी भैन", बगैरा-बगैरा। आओ, हून उदाहरण दे तौर उप्पर इक चिट्ठी दा नमूना पेश करने आं। तरीक 21 मई 2025, थाह्र सांबा, जम्मू कश्मीर। आदरजोग वीर जी जां भ्राऽ जी, चरण बंदना जां सादर नमस्कार। मेद करना तुस सारे ठीक होगे ओ। तुंʼदी चिट्ठी पढ़ियै मन बड़ा खुश होआ। तुस सारे ठीक ओ जानियै मन गदगद होई गेआ। मम्मी पापा होर बी तुंʼदे बारे च पुछदे रौंह्दे न। तुंʼदी सेह्त ते खान-पान बारै ओह् चिंता करदे न। तुंʼदे घर औने बारै बी पुछदे रौंह्दे न। हून ते नराते बी औने आह्ले न। बजारें दियां गलियां बड़ियां रंग-बरंगियां होई गेदियां न। मंदरें च बड़ी भीड़ होआ करदी ऐ। घर कदूं आवा करदे ओ? हर कोई तुंʼदा इंतजार करा करदा ऐ। ते मुक्ख भाग दे बाद खुश रʼवो, भगवान तुंʼदा भला करै। ते आखर ओह्दे खʼल्लै लिखो, "तुंʼदा निक्का भ्राऽ", नांऽ लिखियै काव्य सरमाल। आओ, हून गल्ल करचै औपचारिक ते अनौपचारिक पत्तरें दी तुलनात्मक अध्ययन दी, कि उंʼदे च केह् फर्क भेद होंदा ऐ। सभनें शा पैह्लें अस गल्ल करने आं दौनें पत्तरें दी भाशाएं दी। औपचारिक पत्तर च भाशा शुद्ध, विनम्र, संयमित ते अनौपचारिक पत्तरें च आत्मीय, सरल, भावनात्मक होंदी ऐ। नंबर 2, औपचारिक पत्तर दा उद्देश्य सरकारी, शैक्षणिक, प्रशासनिक गै लिखना होंदा ऐ ते अनौपचारिक पत्तर परिवारिक, मित्रता ते निजी होंदा ऐ। त्री गल्ल, औपचारिक पत्तर दा स्वरूप निश्चत ते क्रमबद्ध होंदा ऐ ते अनौपचारिक पत्तर दा लचीला ते व्यक्तिगत होंदा ऐ। नंबर 4, औपचारिक पत्तर दे संबोधन च मानजोग, श्रीमान बगैरा शब्द बरतोंदे न। अनौपचारिक पत्तर च हिरखी, प्यारे, सत श्री अकाल बगैरा शब्द लिखे जंदे न। औपचारिक पत्तर दा अंत तुंʼदा आज्ञाकारी, सादर बगैरा शब्दें कन्नै कीता जंदा ऐ ते अनौपचारिक पत्तर दा तुंʼदा अपना, स्नेह सहित, स्नेह जे शब्द इस्तेमाल कीते जंदे न। आओ, हून गल्ल करचै समाजिक सांस्कृतिक संदर्भ च डोगरी पत्तर लिखना। डोगरी पत्तर लिखना सिर्फ संवाद दा माध्यम नेईं ऐ, एह् इक सांस्कृतिक दस्तावेज बी ऐ। परंपरागत समाजें च रिश्तें गी चिट्ठियें दे माध्यम कन्नै बनाई रक्खेआ गेआ ऐ। ब्याह्, जश्न, संवेदन, त्यहार दी शुभकामना बगैरा हर गल्ल चिट्ठियें च शामल होई गेई ही। अज्ज बी देहाती इलाकें दे बजुर्ग लोक चिट्ठियें गी भावनाएं दी सच्ची अभिव्यक्ति मनदे न। ते हून पत्तर लिखने आस्तै किश सुझाऽ देना चाह्ङ, जिʼयां व्याकरण पर ध्यान देना, खास कर डोगरी क्रियाएं दे वाक्य संरचना च। नंबर 2, विशे कोला भटकना नेईं ऐ ते पत्र दा उद्देश्य साफ होना चाहिदा ऐ। नंबर 3, उचित संबोधन ते समापन दा चुनाऽ करो। ते नंबर 4, निजी चिट्ठियें च अपनेपन दा प्रदर्शन होना चाहिदा ऐ ते औपचारिक चिट्ठियें च शिष्टाचार दा प्रदर्शन होना चाहिदा ऐ। आखर च एह् गलाना मनासब होग जे डोगरी चिट्ठी लेखन दा ना सिर्फ भाशा दे व्याकरणिक प्रयोग दा इक सशक्त माध्यम ऐ, सगुआं एह् रिश्तें गी जोड़ने, परंपराएं गी बचाने ते समाजिक व्यवहार गी प्रगट करने दा इक सांस्कृतिक साधन बी ऐ। विद्यार्थियें आस्तै एह् विशे ना सिर्फ भाशाई म्हारत आस्तै अभ्यास प्रदान करदा ऐ, सगुआं सांस्कृतिक आत्म-जागरूकता आस्तै बी इक सशक्त उपकरण साबित होंदा ऐ। धन्नवाद।